پڑھو مشاعرہ، کیا بات ہے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ سب مل کے پڑھو۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله۔ کائی آواز خاموش نہ رہے۔ درِ اقدس دے وچ بیٹھے ہو۔ سوہنا وی راضی ہوسی۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله۔ مینوں حکم آئی میرے پیارے ویر بھائی جہانگیر حسرت صاحب ہوراں دا، جناب محترم بھائی جہانگیر محمود صاحب ہوری، پیر فقیر دے در تے حاضری، کریم اللہ منظور کرسی۔ خالق زمانے دا میرا خدا ہے۔ اول کبریا ہے، ابد کبریا ہے۔ عاکف دا مولا مثل بے مثال ہے، وراء الورا ہے، وراء الورا ہے۔ توجہ رکھسو، شامی جانے تے دھمی جانے، سک ساڈی او لمی جانے، صدقہ زہرا دے ناں دا عاکف سوہنا سانوں وی کمی جانے۔ میری عقیدت ویکھنی جٹیانہ صاحب، استاد جی، نہ اف کریساں، نہ سی کریساں۔ بھائی تصور، نہ اف کریساں، نہ سی کریساں۔ زبان سڑے جے کی کریساں۔ ہاں پنجاں دے در دا میں پینا عاکف، او پینا سدن میں جی کریساں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ قطب، ابدال، قلندر، ولی ہے۔ توجہ کرسو۔ قطب، ابدال، قلندر، ولی ہے۔ ہر شیخ عاکف جیندی کلی ہے۔ رل مل کے مارو نعرے ملنگو، مشکل کشا سوہنا مولا علی ہے۔ بہت شکریہ۔ اس درِ اقدس تے بہہ کے میں تے اتنا جوگا نہیں ہاں کہ کوئی شاعری سنا سکاں۔ توجہ فرماسو کہ نہیں رکھی یاد بھلیکھیاں دی، ودا آپ ہے تھڑ بھٹکیا راہ توں۔ آفتاب بھائی، نہیں رکھیا آپ بھلیکھیاں توں، ودا آپ ہے بھٹکیا راہ توں۔ تینوں پگ نہیں چوکھے لئی وطنا، اس دیس تے گینویں ساہ توں۔ اور گیا بھولے مقصد زندگی دا، ودا اگوں نہیں تھڑکیا جا توں۔ میں مار کے عاکف سکھ جیون اس کامل دی درگاہ توں۔ بہت شکریہ جی، بہت مہربانی، بہت مہربانی۔ اور تاریخ نال وابستہ لوگاں نال میرا ربط ہے۔ توجہ رکھسو۔ جیندے ہجر جلوسیا بت میرا، ہاں ٹھار نوں سُر نہیں لگی۔ بہت مہربانی، بہت مہربانی۔ جناب حاجی تصور صاحب، بھائی فیصل صاحب، بہت مہربانی۔ بھائی پرویز جان لو۔ جیندے ہجر جلوسیا بت میرا، ہاں ٹھار نوں سُر نہیں لگی۔ پونی کت کے میریاں ساہواں دی نروار نوں سُر نہیں لگی۔ اور وارو واری وار کے عاکف نوں کئی وار نوں سُر نہیں لگی۔ ہتھ کڑیاں زیور منصف دا، دربار نوں سُر نہیں لگی۔ بہت مہربانی۔ اور کہ رت نال ونجی گیا بت میرا، رت نال ونجی گیا بت میرا۔ توجہ کرسو منصف بھائی۔ رت نال ونجی گیا بت میرا، ہن کون سنبھالے بت نوں؟ ہاں، مہربانی۔ رت نال ونجی گیا بت میرا، ہن کون سنجانے بت نوں؟ اکھیں ویکھیا منظر اجڑن دا، آیا سیک نمانے بت نوں۔ اور 40 سال دی عاکف زندگی وچ سکھ کدن سی مانے بت نوں۔ پورے کیتیاں ہی دیس تے لا نہ سکیو، روح نال ٹکانے بت نوں۔ مہربانی جی، مہربانی جی۔ بہت شکریہ۔ بہت مہربانی۔ جے کول صفائیاں، میر حسرت صاحب، مہربانی سارے دوستاں دی۔ میرا مالک میرے لیکھ دے وچ جو لکھیا ہے دیسی مینوں۔ بے شک۔ بھائی ماجد گوہر صاحب، بھائی عارف داؤد صاحب، میرا مالک میرے لیکھ دے وچ جو لکھیا ہے دیسی مینوں، ہن رزق دی ڈھونڈ وچ میں وطنا، کدی رزق ڈھونڈیسی مینوں۔ عامر بھائی، منظر بھائی، استاد جی، ہن دیس دے بھانے کجھ نہ سہی، کدی خلقت چیسی مینوں، اداں عاکف خاک سپرد ہوساں، جداں جگ سنجنیسی مینوں۔ مہربانی، آخری شعر، زیادہ طوالت نہیں کردا، کاوڑ تاں چڑھی بیٹھی ہے، میں ڈھیر سارا پڑھساں، کیوں جو میں اگے پنج میٹنگ انہاں دی جیہڑی انہاں چکائیاں۔ توجہ کرسو، آخری شعر، ختم، ختم ہی آخری۔ بسم اللہ جی۔ میں تاں چفیرے دیس دی وسوں بن کے، توجہ کرسو، چفیرے دیس دی وسوں بن کے کوئی نہیں آونا دیس دے اُتے۔ مہربانی استاد جی، توجہ کرسو میرے بھائی، چفیرے دیس دی وسوں بن کے کوئی نہیں آونا دیس دے اُتے۔ گھیرے دیس دی وسوں بن کے کوئی نہیں آونا دیس دے اُتے۔ اندھیرے دیس دی وسوں بن کے کوئی نہیں آونا دیس دے اُتے۔ توجہ کرسو، تیرے دیس دی وسوں بن کے کوئی